Perarü moxẽgü tá i ñu̱xma nüxü̃ pedauxü̃ tá i perarü moxẽgü ñuxãcü. Ngẽmagü nixĩ i tórü paxetaxü̃, rü segundo marü naxügü i tórü paxexarügü, tarüngü̃xẽẽgü nuã tabuexü̃, nuãca̱x taxĩgü i nichoxü̃ tá i ñu̱xma rü norü marü, marü ngẽma tá nixĩ rü texé tarümexü̃ rü na tacame. Ngẽma atenção, cagü. Nüxü̃ tadau nixĩ i tórü paxe ñuxãcü, Nguga i Dauerucütücumü ñaã nixĩ i to, rü yamacü tórü bairro, ega bairro, atenção, nuã taberé cagü tixĩgü. Ngẽmagü nixĩ i segundo nüxü̃ tadau i tórü índio guerreiro, rü nixĩ i tórü índia mais bela, rü yixema tadetaxü̃ ñu̱xma rü norü marü nixĩ rü nichoxü̃ tá. Ngẽma pedau i norü fantasia, rü ngẽma nümagü tanaxügüxü̃ nixĩ, nüxü̃ tadau nixĩ ñuxãcü nixĩ, rü tó wüxichigü rü ĩrü nixĩ i ngẽma. Ngẽmagü nixĩ, nawe manaxügü, tümachiga nixĩ i tórü Nguga, ñu̱xma tüma tá tixĩ, rü yixema tá tixĩ i tórü Nguga. Ñuxre tangü tá camegü. Ganacü tá taiya marü ga i ngẽxguma rü cüna, ñu̱xma rü poraãcü tá pecamegü tá ya Nguga. Yema ticüna Nguga, ngẽma ínaxũ ya tüma ecü ya ai, ai ya Nguga rü ai ecü nixĩ, ñu̱xma nüma nixĩ i goxü̃ tá, yima tá nixĩ ínaxũ. Nguga, ya Nguga rü yema, rü dau i tá cantidade nu tamaã cüna rü yextá acünacüma i tamaã, yima nixĩ cüna ya ai. Buxü̃gü tá naxügü pechoxü̃gü ya tórü ai ya tá ai cü dauerucü nixĩ. Ya airü ngẽma i ñaã bel pabi pena ñacüna. Yima cüna nixĩ ya ai ya Nguga ecü, Nguga i Dauerucü ecü. Yima nixĩ cüna ya yima ai ya ai dauerucü nixĩ. Yima nixĩ ya tórü ai. Rü ngẽma bena tadau tórü buxü̃gü, buxü̃gü rü importante nixĩ cüna. Rü naxagü i tórü ngẽmagü na tadau tá i ñu̱xma i buxü̃güwa. Ngẽma rü nichoxü̃ norü nixĩ buxü̃gü, ngẽma ya boxtüra, cohetenügü tomachicüna. Ngẽmagü i buxü̃gü, nüxü̃ tadau buxü̃gü rü taxca̱x rü wüxi importante nixĩ, nuãma tawea marü nümagü tá i namaã ixügüxü̃ i ñaã tacüma i mexẽchi yixema ticunaxü̃gü. Ngẽmagü cüna i buxü̃gü rü marü pedau. Naxca̱x i ñu̱xma i natücumü i Nguga i Dauerucütücumü nichoxü̃ rü norügü nixĩ rü pa nuãma wüxi pena buxü̃mü. Ngẽma tadau i guxü̃raãcü i Nguga, Nguga i yatücü, Nguga i ngecü. Ngẽmagü nixĩ i Ngugatücumü. Ngẽxẽ i atenção, cagü. Marü cüna ñu̱xma tá guerra tá dau na ipepeta utaegüxü̃. Rü marü cüma ngẽma ĩnapitaxü̃ i ngugümaxü̃, nuã cagü ta ñaã poraãcü na tataegü. Ñaã ingorü tosü ta gü hetü nuã cagü. Cüna ngẽma nixĩ i moxẽxü̃chi, pexna de taboegu na wena rü naitaureü̃cügu. Ora wa ñacüna rü arü na tangẽxma cuatro